Foin-sa'e sira presiza prepara an tanba futuru nasaun iha joven sira-nia liman, no presiza aprende tuir atitude husi líder na'in-rua Kay Rala Xanana Gusmão ho José Ramos Horta, nune'e lori rai ne'e ba oin. Kestaun ne'e hato'o husi Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, liuhusi diskursu iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Kinta ne'e. Nia dehan, líder na'in-rua, hanesan Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, iha vontade atu dezenvolve rai ne'e, maske idade ona, maibé nafatin iha espíritu lori rai ne'e ba oin. Ainda na José Ramos Horta ho Xanana ne'e, ita haree katak, ha'u dala barak sei ita sei membru governu sindikal. Ita sira to'o fatin sei to'o tiha uluk, bele sei ba fatin hotu uluk. Atu desportu fali ka atu atividade badaun ne'e mós sira na'in-rua hein ba hela. Ne'ebé, ita aproveita ba enkuantu ita hela líder ida mak hanesan ne'e, ita sira sei joven, sei imi sira mak sei nurak nian, imi hatene futuru rai ne'e ita-boot sira-nian. Prepara an ba, konsentra an ba, ho vontade tomak, ho ezemplu tomak, ne'ebé mak sira na'in-rua fó ba ita hotu. Iha biban ne'e nia mós husu joven sira atu aprende tuir atitude ne'ebé hala'o husi líder na'in-rua hodi implementa iha futuru, tanba nasaun atu ba oin iha joven sira-nia liman. Nune'e mós Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino hatutan, ema hotu presiza sai na'in ba rai ida-ne'e. Atu lori nasaun ba oin presiza ema ne'ebé matenek, tanba foin-sa'e sira nafatin aprende no estuda maka'as, nune'e futuru bele troka líder tuan sira hodi lori nasaun no povu ne'e ba oin ho prósperu. Emerenciana Pinto, STL News.